Tiqheli hipau lo külakupu shi akeu vehu lo, ni sümqo pelo, aki vishi kümsüjupüzü, Alhou tsa kiqi lono külakupu küpüghü pe ithano, kükümgha külakupu küpüghü jeli shilu peni shiani. Ado khone shighi ino kuchou yasi kiqi lo külakupu ipikeu tsa peni shiani. Ike külakupu ye nipu nisü no shicheghi ke ghenguno kumo. Nipu nisü mesho meghi kukhu aye ke ghenguno kumoe. Ikemu külakupu ye Alhou Ampeu no shosütsü keu ke. Ampeu Alhou no timi pelo palikhi apekeu hiye aloni chemoe. Ino pa ghenguno aküsau akukupu lakhi shitsüni, Bothubo akedo 1 ajo 18 nu ithulu ani. Ampeu Alhou no Adam lau no akuchughi lakhi ikhilu eno tipau pesü totimi lakhi shiphetsü. Eno palau li sasü ighitsai, ajo 22 lono ithulu ani. Külakupu kimiji. Külakupu kimiji ye, akimi eno anipu küma pesü Ampeu Jisü Khristo ngo pakuko küma kimighi tsükeu. Anipu noqo Ampeu lau toi nongu kimqo qhoqhlo. Khristo no akuko shou atou shi ake toi akimi lakhi ye panipu shou atou ke. Eno Khristo no akukuhou paphimpi xakulu ke, tighenguno akukuhou no Khristo qhoqhi ke toi, anipu noqo ghi thokhalo panongu kimqo qhoqhi masai. Akimqo, Khristo no akukuhou kimiye püzü li ghenguno pa küxü tsüvekeu toi, nongu ipu kimiye lo, ipi Ephesian akedo 5 ajo 22 lono 25 dolono ithulu ani. Külakupu kimiji ye ighini keu lo Jisü Khristo ngo pakuko küma külakupu shini ye akeu kiqi shitsükeu. Leno kungu mihu no ivilo shipe. Hipau yepe qhilo, beri tiu külakupu ghulhu lo khunoqomi kusünikeno tipano kümghae. Piyeküsü akedo 19 ajo 9 lono ithulu ani. Taghi Jisü no pakuko kimiye vekeu ye kilemu kütüta shive mla ketoi. Akipitiu ngo atotiu küma kime küqhavetsü kethiu ye kiu gholau nomu kütüta shive mla keu kimighi tsükeu. Ikihu pamo ye mkini kumoba, ikemu ashi lakhe, tighenguno Alhou no kiu kime qhavetsü akeno, timi kiu pelo nomu hekhatsü pekelo, Matthew akedo 19 ajo 6 lono ithulu ani. Akimi anipu küma vecho atsa kivi pikilhatsü akeu michipu. Nongu anipu noqo ye nongu kimqo qhoqhü yihulo, tishi anguno panoqo gholo Alhou tsa pulumo kemi pinamu, nongu ghusho ghili lono panoqo zülve kepu shilve nani, atughu Peter akedo 3 ajo 1 lono ithulu ani. Atsütsü kholo eno ayeghi shou Alhou no gihu kepu kümlapu külakupu nguno alau ye akiqheu ye kiumu tsüpe pamoe. Külakupu ye mishi shei ikhilu eno kümtsü no gihu küzüpoe. Külakupu ye kükümgha gholo asachiu lakhi ke. Ishi akukuhou no külakupu lo shipuni akeu. Külakupu shinikelo akukuhou no poisa süpi akeu. Külakupu shi penge ghenguno akukuhou kilo hekimiye khalve akeu. Hipau ye shipmi ani. Khristo kukuhou kiye Khristo külakupu meka hipaqo pe ithanikeu ghenguno ke. Akiniu mishi külakupu pe ithakeu lo. Külani ye akimi kümtsü lau poisa khalve no külakupu küpüghü kutotsü akeu. Kughengu külakupu ye timi kümtsü apipi kumoe, pütüta küxü, pütüta qhemi lono mla ithakeu eno tsülujelu keu ani. Tighenguno pütüta no pütüta gholau no panono kutokithi no külakupu shilve pekeu pavi. Kümtsü reception mlakeu lo. Timi aqo kitikhi shive anike akukuhou no reception akutotsü nike ghenguno ikhi pheni aye lottery mlapüzü ikhi phekeu shiani. Hami alo ye lottery shikelo timi no kutomo keke hami reception aye aghi alomo kilo ngo vekeu ghi shilve ani. Gholono reception kutomo keke eno timi küxü ye ajeli kütüta keke reception lo külakupu hamiu, külapu külaliu reception hami lo ye ighono mukomgha ive ani. Eno akua khazü lono külapu eno külaliu tipano ye kujo ichive keu tipau ghi shilve ani. Minister no külapu eno külaliu küma shou, aube no kükümgha nguagha inibetsükeu shimla ve ani. Kughengu timi no kutomo, couple no kutomo shive ani kike, anguagha shi akeu no atsüqolo inape no kükümgha kighi inibetsükeu tipau ye shimla ve ani. Akhi kümtsü apipi kumo, hami ye hami no külakupu phimni kutokupu shilo aghi toi, hami ye tito shimla ve ani. Eno, tishive keke, hami shi amüzü lo ye aqo kitikhi zülo, ichighi kujo müzave keu ghi sholve keu shive ani. Külapu eno külaliu no pelo pano gholau no, pano no shinshi keu ghola lono, tina tunu maye thokha kutokuo no, külakupu shilve keu pavi nani. Bible nguno alau ye, khunoqo aho nomu külakupu yaza shimlai. Kughengu külakupu ye akhi hipau nguno alau ye, ampe hipau dolo nguno alau ye shimla ipi khuno nomu ayaza tsümla. Külakupu ye nisümi chine chinimu kumo, niu meshomeghimu kumo, ikemu Alhou je kipi pughenguno Alhou no shosü tsükeu. Alhou no pulhosü tsüpa keu tsala. Atsala kümtsü paji küvü ghenguno peitha peina ye pulhosü pe khipe pani. Tighenguno külakupu ye kiu kiu tsala kiu kiu khi kiu kiu mpe lono mu külalu nani. Kristo külakupu ye Ampeu je kipi tsala ke. Ampe kupu julo kiu kiu khilo kiu kiu tsala lo shi aghi namu, Alhou no pano tsala saje shipaghi keu lono, eno akukuhou no pano tsala pekithisü tsükeu lono, külakupu shilu masai. Ikethono, akhi tipau nguno ala ye, atsala tipau nguno ala ye, shimla ipi khuno nomu ayaza pesü, Kristo no shosü pepa keu külakupu sho bemla. Külakupu ghili, eno külakupu ghulhu kukuto ye, pütüta küxü kiqi lono, pütüta no peithalu pemasa. Kughengu külakupu ye nipu nisü meshomeghi momu kukhu aya kumo, hiye Alhou Ampeu no ordain shitsükeu küpüghü keghenguno. Shupusala veno Kristo külakupu shinikeu ye shimla tiye Alhou tsa no sakiye ani. Tighenguno Kristo külakupu ye tiqheli mpelo, ami kucho lono, amlo kiqi shi, eno lüthu shi, angwale mishi shei, Alhou qeu minister pelo, kükümgha pau pesü, aktsüqolo beno, kükümgha kighini inibetsükeu mighe lono, pano kibo küxülo, mgha olu pe masa kethono, ayaza küküthi vecheno külakupu shikepu kumoe. Eno Alhou tsa vecheno külakupu shilu keu kükümgha qhelu pe kepo ipi Alhou tsa hipau pesü külakupu tsa lo pilo ani chilkulu kümtsü küxülo kümalu peni.